Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Ya nos conocemos desde hace muchos años. Ya di mpödiwi bi thogi xingu ya je̱ye̱. Ya di mpödiwi ndezu̱ bi thogi xingu ya je̱ye̱. Ya di pödiwi ndezu̱ bi thogi xingu ya je̱ye̱, ne nuꞌi nir pa xka nze̱ngagi ja ma ngu. Hö, gi pödi. Di pe̱tsꞌi xingu ya ꞌbe̱fi. Ya mi ꞌMonda di mañhe ni nꞌar pa dar za gi jwadi gatho ar ꞌbe̱fi. Jange gi hye̱gi ar ꞌbe̱fi nꞌar tꞌolo ora, ne gi ze̱ngwagiꞌbe. Nupya xti nxui, nunar nxuiñö. Hönja, nubya, ya nubya xti nxui. Ne teme pe̱tsꞌi nꞌañꞌo? Hingi hei. Hembi ba ekwa. Ma ꞌbe̱hña da njohya xingu. Di ntsu da metsꞌi maꞌra ya nsa̱mu̱i, pe̱fi xingu, pe̱fi nunthe. Hinꞌö. Ar kontrario, ar xudi da me̱tsꞌi nꞌar pa ntsa̱ya̱. Nꞌehe di poju̱hu̱ nuju̱ ya mengu mi ꞌMondaju̱, nuju̱ gi maju̱ ja ya denda, ne gi hoju̱ ar hñuni. Hinꞌö, ya xta hokihe gatho. Ga hokihe nöꞌö di pe̱tsꞌihe. Di mö hö, di tho di ho. Ne tange ar kaye ho gi ꞌbu̱i ir ngu, ar za ho gi ꞌbu̱i ir ngu? Ar nꞌaza gi hñutsꞌi. Ar dökaye 5 ar Mayo, mbo ar 52, Santa Maria. Masar za ga nthewi kar ꞌba̱i ya döta bojö. Ar za. Ga tso̱ni ar 7 xi hño.